تحصیل کرخ کی بجلی اگست کے بارش کے بعد تاحال بحال نہ ہو سکی۔ اگست کے مہینے میں کرخ کو جانے والی بجلی کی لائن کے کھمبے سیلاب میں بہہ گئے تھے۔ کرخ چونکہ گرم ترین اور زرعی علاقہ ہے، شدید گرمی میں واحد سہارا بجلی ہے، مگر دو ماہ گزرنے کے باوجود بجلی بحال نہ ہو سکی۔ علاقہ مکینوں کے مطابق دو ماہ انتظار کرتے رہے اور بار بار محکمہ واپڈا کو درخواستیں پیش کرتے رہے، مگر کوئی عمل درآمد نہ ہو سکا۔ علاقہ مکین مجبور ہو کر احتجاج پر نکلیں گے۔ ان کا کہنا تھا، خصوصاً واپڈا والا تے تو ننا علاقہ نا تمام سنگت آتا بار بار اوفتے تو رابطہ بسنے، یقین دہانی ترسا کرنو، لیکن اوفتا کرے دا ہندن سمجھے نن تو نہ سمجھے نااہلی ءِ۔ تو ہرا وخت سیلاب اس تقریباً کنا خیال پہ کوئی 10، 15 کھمبہ تمانو، لیکن اینو اسکانا مطلب اوفتا طرفان ہچو دہنو ایلو اس مننگ ٹی اف کہ بھئی داڑے ہم اس علاقہ سے، داڑے ہم مخلوق اسے۔ کرخ کہ ارے، نے خبرے کہ سب ڈویژن ءِ داسہ زرعی علاقہ سے او کاروباری علاقہ سے، انتہائی کرے ننا کرخ ئنا تہٹی کرے مخلوق کرے پریشان۔ زیادہ نا عرصہ مننگ ٹی ہرا ٹائما دا پرک مسر، سیلاب بس، داٹی دا کہ کھمبہ غاک دا تمار، اوکا پدا دا ٹائما علاقہ نا مکمل بجلی ہنانے۔ بجلی نا وجہ آن ننا زراعت، ننا معاشی، ننا کاروبار آک دا کل ٹھپ مسنو، رہینگانو۔ دانا زیہا انتظامیہ نا کنڈان، چیئرمین واپڈا نا کنڈان اور وزیر اعلیٰ نا کنڈان کوئی داخس و بھلو اہم و کردار اس متنے، نہ پی ڈی ایم اے نا کنڈان داخس و متنے کہ دا علاقہ ءِ ریلیف تین، دانا دا بنیادی آ مسئلہ نا کنڈان ہن کار۔ واپڈا انتظامیہ نا کرے کمزوری سمجھس تہ یا نااہلی سمجھس تہ، دا اونو بھلو مسئلہ اس افک۔ 12 یا 14 کھمبہ ءُ، دافتے تقریباً 30 لاکھ روپی خرچہ برو، دا داسہ جوڑور، ارا کرور نا اسٹیمیٹ خلور، مونا شش تو آن با واپا مسہ کرور ریلیز مریر، گڑا جوڑ مریک۔ دہن مفک، دا تینا کرے ہمو پراسس ءِ مکمل کیر۔ نن کیسکو نا اور کہ ارے، ڈپٹی کمشنر ارے، اوفتان دا مطالبہ ءِ ننا۔ آل پارٹیز نا کہ ارے طرفان ننا مطالبہ ءِ کہ چار دے نا تہٹی اگر بجلی نا زیہا کاریم اسٹارٹ متو تو نن شٹر ڈاؤن بھی ہڑتال کننگ کینہ، M-8 روڈ ءِ ہم بند کننگ کرون اور ڈپٹی کمشنر نا کہ ارے آفس نا مونا غان احتجاجی کیمپ خلون۔ نن انت کہ لائحہ عمل سنگت آک تسر، ہموڑتو نن انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور ساتھ ایون۔ تو دا کوئی اوخسو بھلو مسئلہ اس افک کہ تقریباً چار پنچ کھمبہ یا 10 کھمبہ یا اوفتے کہ اوخسو بجٹ اف، لیکن دا یا ننا کمزوری ءِ یا حکمران آتا نااہلی ءِ۔ علاقہ مکینوں کے مطابق اگر 4 اکتوبر تک ہماری بجلی بحال نہیں کی گئی تو آل پارٹیز کے ساتھ مل کر قومی شاہراہ کو بلاک کر دیں گے۔ رپورٹ مرتضی بلوچ، وش نیوز، خضدار۔